Wa miẹn emwi ne Osanobua ye uwa ru miẹn vbe egbe imẹ. So you wan go Nigeria, you come dodge go Nigeria. Lawa, you dodge go Nigeria. U ma wẹ ọgbudu ẹvbo emwi ọ khin. Na miẹn de rọ na ọgbudu ẹvbo emwi. Ọgbudu ẹvbo emwi o. Ere Felicia. Owerre Felicia ni. Ere Felicia ni, ima wọlẹ ladian uwu idi, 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 ima mu ladian uwu idi. Na so you reach? Na so you reach? Eri wa ta ẹsẹ lawa. Oh, see fuck up. You too fuck up, sha. You fuck up, sha. Ekhue ye vbe mu wo ye vbe ladian wẹ, a ma invite wẹ vbe marriage. Why would they invite you? You go person house, you record am. You go person house, you put lie for my head. Say me tell my sister say me wan kill Monica. No good boy egbo. Wey me never talk to that one for my life. For good 4 years, we no dey talk to each other. You put lie for my head. Nu wọ ya vbe agbọn. Iwa bọ fiọkun lele wẹ. Go meet your ovijo o, no be ovijo na call herself. Ọ te wa tie gbe uwa e, ọ sẹ wẹ nọ. Go meet am. That thing wey una wan do, make una do am before una comot for Nigeria. If una no do am, say two of una come Europe, una no do anything before una come back. Iran di mobọ ye uwa eva o. Emwa ne iran na di mobọ ye uwa eva o. Wa worry ai. Una dey think say I be person wey dem dey take dey use take dey, na ya zola come. Una dey think say I be toothpick. Make una try, make una do everything wey una wan do o. If una no do am, say una come back to Nigeria, come back to Europe, eh? Wa miẹn emwi yan ye uwa ya ru vbe live video. Ya khama uwa wẹ I gua ru saga. Me go tell una that time say I sabi do saga. I say make I dey respect myself. I go tell una that time say I sabi do saga. Uwa worry avbe agbọn, iwa bọ fiẹkun lele uwa. Ne ọ ke Europe kpọ, ma i ti gbe Etifour vbe ọ ke a rre Europe. A wẹ, Etifour ne ọ rrọọ na dẹghe vbe adagbọn dẹ emwi na, ọ ma i ti gbe. A wẹ na wa talk about etu ne ọ rrọọ vbo. Etu ne ọ rrọọ, a gualọ, a miẹn egilẹ vbe uwẹ, snake dey inside, ọ da etu e. Etu e lawa, a na wẹ na gualọ, a miẹn egilẹ vbe uwẹ. Egilẹ. A miẹn mu wẹ, a gualọ ogo. Etifour ma i ti gbe ke a rre Nigeria. If he reach Nigeria, he go remove his papa house. He go, ma na eti mwẹ, ẹre a la dia Felicia. Ima ya ti gualọ la dia wẹ ku unu mwẹ, i da da da. Lawa, carry am o, carry am o. Uwa na mu erha vbe ladian vbe uwu idi. Imẹ a do gualọ vbe egilẹ vbe uwu etu uwẹ. E private party uwẹ mẹ khian na do gualọ egilẹ. Ne imẹ fry vbe Nigeria. Ne imẹ fry vbe Nigeria. Uwa na mu grave erha vbe ladian. Etu uwẹ wẹ khian na do gualọ egilẹ. Avbe akikọ ne giẹgiẹ ne ọ rre do gualọ vbe Etifour uwẹ. Etu uwẹ ne ọ rre egilẹ mẹ a do gualọ vbọ ne imẹ fry vbe a sẹ Nigeria. Ne uwẹ ọrre avbe agbọn. Una just dey make mouth. Ẹre uwa bọrọ uwa wẹ. In one face house. Na now you dey build house. How many years wey you dey Europe? Na now you dey build house. Egedege ne imẹ bọ, mẹ na mu gọ ye kọkpa nẹ. Ebe uwa bẹ egedege. Nene Motors. Na me get this one. Industry. Ah, fake life too much. Una too dey brag. Wa gbere vbọ. If I reach Nigeria now, I go show you my house. Idiot. Na now you dey build house. How many years wey you dey Europe? Na now you dey build house. Many bogwa, na renovate me dey renovate. I say me I just build new house because of my birthday. I use am do gift for myself for birthday. I no quick finish am before my birthday. Na now I finish am. Abe ni o wa. Osas, Jeff Osas, keep quiet o. Gunu ẹni o. Wa gunu ẹni. Ela wa ladian nu do tie ẹbọ mẹ. Uwẹ, wẹ khian na do gualọ egilẹ ni khian fry vbe Nigeria. Etu uwẹ wẹ ne ọ ye yan yan ni. Egilẹ ni mẹ a fry. Uwẹ wẹ khian na do gualọ, avbe iran ọmwa kiko ya gualọ vbe Etifour uwẹ. But etu wẹ nọ rrọọ, egilẹ emwi ni rre uwẹ, mẹ a do viọ ladian, mẹ a fry. Jeff, I go block you. You know why I never block you? I just dey look you. I go block you. Me too, I dey go Nigeria for saga. No, I surprise her. I see the video. She dey cry say you no invite her. Person fit invite you for birthday, you video am, you record am. Una record them, why? Una do akpe live video. Ọ wa mu wẹ ne u gha die owerre, ne u do gu iye vbe marriage. Wa vule ya ladian, wa vbe vule ya ladian, wẹ Felicia vbe duẹ. Because oge, wa miẹn ẹdẹ. Ne u wẹ ọ rhie vbe agbọn. Ẹ invite wẹ, wẹ invite wẹ ba. Ẹ tọ ni ma bọ ọmọ wẹ o, ọ tẹmwẹ. Ẹ ti defend ẹre. Ẹ ti, I rre nọ je ni, ẹ ti defend ẹre. Awa, I no dey join that one. The truth has to be said. Why she go invite you? Why she go invite you go her marriage? Make you come screenshot am. When she go my birthday for, when she go party for Germany, no be person screenshot am nyash, carry am come out, wey una go put am for another person head. No be person do that thing, wey dem go carry am put for another person head. Then why they say, wa nu ya se gbe uwa, wa ya se gbọkpa ya nọ rre owa, ni mi ya re ba, vbe canopy e. U ya video e do mu ye Facebook, ke tu wa. Uwa ya make igho. Igho ne uwa khian re sota. Igho ne ọ gbe uwa vbe social media. Ne uwa ya mu oghe yan vbe ahun. Emwa ni ma ọkpa eva. Ne uwa ya mu oghe yan hu yan hu. Igho ne ọ gbe uwa hu. Eh? Ne kue mu ela wa. I no invite me. You no invite me. Why she wan invite you? Why she wan invite you? Mister Lawa, go wait me for airport o. I dey come Nigeria, go wait me for airport. Follow me go my pa house, go wọlọ my papa come out for inside grave. If you no wọlọ come out, you come back to Europe. Wa gbe ogbomo. I know say you dey craze, you dey mad. Emẹ vbene u ke ya wu ka mwẹ vbe Nigeria ni, ọ ma ye gba nọ vbe aro ruẹ. Wa o wa. Wa o wa. I dey come for all of una. Na Nigeria I wan go do my saga. Una will know say I be real saga queen. For now, I dey keep una quiet. Una no know say I know wetin I dey do. I go tell una say na me be saga queen. Uwa zo, uwa learn vbe kene meji. You dey learn, Mister Lawa. Try go remove my papa for Igrevo. If you no remove am, eh? Abeg, I dey tell una, this snake wey I wan eat for Nigeria, na inside uwe tuwe lawa, eyan na vie ya ladian, eyan fry. If I were there, I mi be akikọ vie ladian, because any maka bo song be better tuwe no re ya wa son, ya we to yo kuya kuya. Ogo no re ba ogo nukpo. Or we tu oge. Eva ni na vie gile ladian, eyan fry. Egile ni a fry. Eva iran na viọ ladian. Na ọmọ ja ọmọ sọnọ. She no invite me. She no invite. Why she go invite you? Why go invite you? Nu ya mu ne owa ya ni gia kpakpa je. Nu ya mu ni ya. Wa keva ni kpo la wera vbe ya mu ne. Wa keva ni kpo ya, u ya mu ne era vbe wera vbe piso. Igia kpakpa, ekene igia kpakpa ije vbe owa ni ya fefe fo ya mu nọ. Ọnii ru ototo unu te ya, ọ ma gba ẹnu ẹ wa owa. She no invite me. As I dey Nigeria, she no call me, she no invite me. Why she, you dey cry? Eh. Conspiracy, conspiracy dey cry o. Hey. Conspiracy, conspiracy dey cry. Akpa bobo. He dey cry, Emilogbe. Emilogbe dey cry. Hey, da. No, she do you well. Ogele well, Olawa. She do you well. God punish you. Anyamọ. Anyamọ ne ọ ma gbe pẹnti. Ivbi ọka mama owa. Ivbi ọka ne ọ wa vbe owa vbe owa ni. Ma ni kẹ mama owa. Ne ọ wa vbe owa vbe oka. Ọ wa vbe owa vbe oka ni. Ma ni kẹ mama owa. They go invite you come marriage, make you go screenshot. Wa owa. You don dey cry, na your friend no invite you. Conspiracy, conspiracy. Come fight for am. Na shey you dey fight for am. Come fight o. No end the fight o. Come fight for am. No, you won't be a queen. Wow, wow, wow. My mate dey put color for head. You know, you know, color the yeto. Ciao. Vieni. Wa vbe mu colored ye to, ọ na vbe mu colored ye te ẹre. Eh? Ti do. Eh, mamma mia, dove telefono? Qui. Questa è busta. C'è niente dentro. Questa è scatola. Ok. Questa è taglia, questa ti do subito. Facciamo questa prima? Sì. Me no kuna ako, I invite all of una. I invite all of una. Me no ako. Me la, why una no try saga with me? This time I'm ready for una. I go beat am. Iri ugu ja ore. Ya gbe iri ugu ja ore. Questa busta. Ya gbe la wa. Saga kili saga. Ya gbe la wa. Ya gbe iri ugu ja ore. Uwu iri ya ya ore. No, wa wa gbo. Oh, wait, they no invite her for marriage. You that is the only woman that married to. Come si chiama? Come si chiama? Oh, nome. Questo indirizzo ho già mandato lì prima, aspetta. Ah, gli abbiamo già mandato? Sì, sì. Potrebbe essere Joy. Sì, no, aspetta che guarda. Se è così. Ah, sì, Joy o vabbè, ma la becco, Olanda. Però l'indirizzo che mi hanno dato, usa questa, metti questa nuova. Il nome è quello e l'indirizzo è l'altro. Sì, penso che l'indirizzo è uguale, eh. Guardiamo. Ve lo verifico. Sì, guarda, se è uguale. Sì. Elawa, ni kue na mu wẹ. Ijimwi, you get husband at all? You get husband at all? Wẹ mwẹ ọdọ, Lawa? Wẹ mwẹ ọdọ? Ne ukpẹ ma na miẹn odẹ ya, iran ma miẹn uwẹ wẹ ya gualẹ ẹkia rre yi. Eh? Abeg, me you dey take area me. Una je na wo kpia ne ma, Mister Lawa. Na because you no dey take water. Eh? You no dey take water. Na im make you be like that. Idiot. Wa worry about go. Comot for here. Then you block you where you are. Come comment again, stupid goat. Block. I don block you. Comot for here. Ne tu eso sugba o. Uma ne kia u. E makeup, a makeup, ọ kpare Kaduna, nọ kpare Sokoto. Eh? Powder dey do you, makeup dey do you. Wa worry, go on your live video, idiot. You dey fear, you dey cry now say your friend no invite you for marriage. Wa worry, ah, yeah, mamu zenu, eh. Oh. Hey, hey. Party rice too sweet, oh, e no reach her hand. Party rice no reach Mister Lawa hand. She no dey take water, na make her be like man. I don block her, jeje goat. Emi lo gbe no mama. E wo wa. Owukhọ, o de gbe no mama. Na rat, na full rat. I go too beat her. Make she no rat for here. Say she go come back for Nigeria. She no go carry my pa grave. No worry, our gun, no gun, gbera gun. Ni wa bo fiẹ ku lele Lawa. E go pull colour for her like ọghẹdẹ nọ vbo. Eh? Iwa mwẹ mu coloured ye, tọ na vbe a mu coloured ye. No wa wa gun ye zozo. Oh, I forgive you nẹ mwẹ o mwẹ. The beg wey you beg me for my WhatsApp, eh? I come dey play the record, I come dey leave you. Say, okay, make I just forgive you. No worry, our money, me fiẹ ku lele Lawa. Ọba ikan nọ vbe Facebook, ọ ya lo vbe ruọ owa. Ọba ikan nọ vbe Facebook, ọ ya lo vbe ruọ owa. Ẹmwẹ obọ wọn wẹ, ọ mwẹ mwẹ nọ. Contanti o con il banco? Con bancomat. Ok. Security, Precious, ẹ no. Ya mu ẹbọ rre, Lawa. Wọ u mwẹ re. Wọ u mwẹ, wọ fi obọ yọ mwẹ. U gha ya mu grave erha mwẹ ladian vbe otọ. Share, e maybe give you a message now. Eh, no try no more ladian. If they dey find you for marriage, when you dey cry, say they no invite you for marriage. Wow, wow. Ah, hai preso? Tranquilla, vai con quello. Sta lì su con lo scotch. Con lo scotch. Taglio questo, è troppo grosso. Va bene così. Faccio con scotch. Allora, vado avanti con la busta. Osas, as e be say you try attack me before, I no just like you again. No matter the comment wey you go comment for here, where I go accept you again. You understand me? Where I go accept you again. Make the saga continue. Make saga continue between me and Elawa. Elawa, u ma na mu grave erha mwẹ ladian. I ghi an se we ai. Na that one, bros, na that one dey make her dey cry so. She just dey cry for that one. She just dey cry for that one. Na oh wa wa gbọn. E no invite her, e no invite her. Why she go invite you? Betrayer. Wẹ ghe number one betrayer vbe Facebook na. Wẹ ghe number one betrayer. Number one, uno guia. No gba wa gun. 35. Sì, 35 perché in Europa, aspetta. 35. Busta in Europa. Mi a pieni. Non riesce a inserire questa. I no go forgive her. I no go forgive her. She don beg me for phone, but I no go forgive her. Na stupid person. I wish she no just come out, come cry, say that one no invite her for marriage, I for no talk to her. Why she wan invite you for marriage? A betrayer. Eh, wo degbe, a betrayer no degbe. No worry about, but what go invite you where? Ujo wa no ya record there. A betrayer. A betrayer. Una mu egbe jọ mwẹ, we a gbe Monica, wa no gbe vbe agbọn. No ge we gbe vbe agbọn. Uma dege, conspiracy no we go play okeke na, no gbe vbe agbọn. We lady we say, no worry about, ya tie mwẹ re ni ado deba we gbe na. Mu grave erha mwẹ ladian, uke ladian, uke kpa ke Nigeria dee. Old cargo. Old cargo. Me, I fuck five friends. Now you talk. Your eye reach and say I fuck five friends. Ekia ni ene na gbele juwe. Wẹ ma miẹn ne uwẹ, una ye na wo kia no we ni aba go. Oni ya gi oma. Na that one get the last person. Wẹ ma miẹn ne uwẹ, imẹ gbele kia juwe. Wẹ ma miẹn ne uwẹ gbele juwe. Wẹ ma ye na, wẹ ma ye kakaka. Esi iglo, erọkpa iglo. Uwa re pada ye aro, ọkpa re left. See, I no make up o. I no make up. Ọkpa re left, ọkpa re is. No worry about that. Wẹ ma miẹn ne ọ mu kia ye aro. Aduro asi ye je vbe je mi ni je mi. No gbe vbe agbọn. Igho ne ukpọn ne kuma ra de bu asẹ ti do lu ẹre. E bu wẹ abọ owa, iwa wẹ gbe ovbi owẹ otọ rẹ nẹmwẹ ẹghẹ ne kpẹre. No be 90s you come Europe, 80s now you come. Na now you dey build house. My property, my property. Don live fake life finish for Facebook. Wa worry. Wa yegbe ya compare me. Eto ni, eto ni no ghi gbe, eje mi na gha si wo sa, ni worry about. Ekia too sweet o. Iya, I gha enjoy e. A ke ya mu igho jọ mwẹ, I gha enjoy ekia ni, gele guọguọ ekia ni. A ke mu igho jọ mwẹ, I gha guọguọ ekia. Ibiẹka ni guọguọ e. A ke mu igho ye ibiẹka ni. Ibiẹka ni guọguọ ekia. Wa worry. I constantly dey deny wetin I do. Yes, I date man before I enter husband house. I date man. Even when I enter husband house, I date man. I never marry that time. Since I marry, I no try am. Wa worry. Me just wanna go, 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 me say, yo, I will go do. Wa worry about good. If e easy, make you still do am. Marry. Marry. Friend, five friends together. If e easy, make you find five friends together. Ok, questo qua invece dove va? Questa è Italia. Questi che tu abbiamo dato anche questa. Ok. If e easy, make you friend five friends together. Five friends. Your eye reach, huh? Wetin dem tell you, na you dey talk. Ọmọ ọjà wọn sọnà. She na invite me. She na invite me. You dey cry? No cry o. Will you keep quiet? Will you shut up that your dirty mouth? Akoye zaga zaga unu. A makeup uri is a plenty, a knot. Shut up your mouth. Esaga gue vbe agbọn. Wẹ saga nọ ya avbie ovẹ? Esaga gbe vbe agbọn, vbe abọ fi ẹkun lele ruẹ. Mu grave erha mwẹ ladian, u ke ke Nigeria dee. Mu grave erha mwẹ ladian, u ma na mu grave erha mwẹ ladian, u na ke Nigeria dee. Wa rhie aro obọ vbọ. O wa vbe agbọn. Make she come, make you go dey. He go give me woto woto, I go give am back. I go give am back. Na me, I go give am back. Oh, wetin she wan come talk? Na were woto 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 woto. A were no dey na were, a were me la. Nwesu. Oya do ya give me woto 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 woto. Make he come give me woto woto, I go give am pata pata. A were me la. Na ọ wu a vbe agbọn. I ma kpe su. Ne ọ zua ne ọ wọ ghi rẹn yẹn ko ru iran. Abada bidi woman. Che metti questa scatola? Abada bidi woman. Wa fẹ so wa lu bọ ni wa bọ te fi ẹkun lele wẹ. Ẹ ya mu grave erha mwẹ ladian. Ugbe ọ vbe agbọn. Ivba bọ fi ẹkun lele wẹ. Wẹ wẹ nọ ni sa mianmian nọ ẹ mianmian. 19. No, è mia mia. Dov'è mia carta? Ho girato. Hai girato la carta? Sa di sì. Dove ho messo? L'abbiamo messa dentro nel pacco, no? No, è vero, figurati. Solo quello. Questo lo chiedi. Nọ ni sa mianmian, nọ ẹ. Ẹ mianmian. Me, I no dey brag for social media, dey talk anyhow for social media. At the end, una no go talk am. Una no go do wetin una wan do. If I reach Nigeria, Ere Felicia, ya wọlẹ mu dalẹ wo tọ, ya wọ na, ya wọ na, ya wọ na. La wa wẹ nu a dee. Wẹ ne ugbe aro agbọn, ne ogun ugbe aro agbọn. Wẹ ne ugbe aro agbọn, ne ogun ugbe aro agbọn. Ọ diọ ni ne ọ guẹ ne u ma kpele ku ma dade ya kpẹ ẹre. That person wey play audio give una, I don report am give police. Tete, I don report am give police. Ma vbe iran khian do egbe vbe Italy mwa na. Ẹhẹn. If I come back from Nigeria now, they go open the case. Ma vbe iran khian do egbe vbe Italy mwa na. No worry about it. E problem wa mu emwa fi. Me I get to where I can join me do a lele ye court. No worry about it. I ta mu a rie court ne wine. Na now they go open the file. Iwegbe open nẹ nẹ. I open the file nẹ for your information. Wa wẹ ne u lele a die court mwa na. Won. U lele a die court, ne u worry about gbọn, ogun gbe wa gbọn. You dey cry now say she no invite you for party. Wẹ ne wa viẹ, wẹ ne ya ha di cry. Wẹ ne ọ gha di cry, ọ bo ya ne ọ yoro ẹdo ne la wa. U ma na visit ya ne ẹ a di jẹ mi, because iran wẹ iye iye bo khin. Mu wẹ ne avbe obo ni ya fẹfẹ, iran mẹ ke na wẹ ebo ne ọ kpọlọ nu. Mu wẹ ne iran kakabọ. Because uro godo. I go invite her for my papa burial. May no go dey cry later. May no go dey cry later. Na she first call me. She go dey judge give me. Wetin that one do am? Wetin that one not do am? She come judge everything give me. Na so she come still do you now. Na so she do me o. Na I make am. Na I make am. Fake life. Backstabber friends, betrayers. A betrayer wa ya fi. Betrayer. Ayan mo paghe ti kpira vbe compound mẹ. Ayan mo paghe ti kpira vbe compound mẹ. Obuwa, oji. Obuwa na gualọ. She dey force herself for friendship now. That one no dey the one wey she dey. She dey force herself for friendship. When she come dey talk that one matter give me. Come gossip that one give me. Gossip, gossip, gossip. She say she dey beg for that one, but na that one she come dey gossip, dey give me. Na wa ghe, na wa ghe wẹ na nọ ma ma na. Ewu ne u ya mwẹ gbe na, nọ ma ma na. She goat na nọ ma ma na, na wa ghe. Na wa ghe, abeg, as me and you dey talk, just dey record me o. Just dey record me. Now I tell am, just dey record me. He say she no dey record now, so abeg dey record am. Wa record me, you gbẹ wa gbọn. Rase. As she no dey record you, when you dey talk of person, when you dey gossip person, why you go record me? You no fit record me now. You no fit record me because you dey gossip your friend dey give me. Forgive her, you know as she be, she come do me this one, she come do me this one. Ọ vbe kọghẹ, ọ ghe ni takpa vbe laghe, ọ ghe, ọ ghe Monica, Lady Monica, he come do me this one. Eh, na as Orije come do her this one, Orije vbe come do me this one. I just say make I just forgive her. I just say make I just forgive her. You say make you forgive her. She no come invite you for party now. You wan just die. Wa fi ọgbọn otọ. Probabile. Wa fi ọgbọn otọ. She no invite you for party. You wan die. Wa wa kolo. Wa fi ọgbọn otọ. Wa ma invite you a party. You worry about gbọn. Izo viẹ yi na. Abi e pure water ni a te mu nu ẹ, ọ viẹ yi. E pure water ni a te mu nu vbe party, e ma mu nu, ọ viẹ yi nu, worry about gbọn. U ma miẹn pure water wọn vbe e kenu je vbe odọ ni. Ni igho vbe pure water 5 naira, abi 2 naira. U ma, 10 naira. U ma miẹn wọn. Abi e pure water wa te ya wọn vbe party, e ma mu nu unu so yi. E jollof rice wa te ya re. U ma miẹn. Wọ ka egbe. Wọ egbe ọre. Na na invite wẹ vbe marriage. Ọ wẹ vẹ de ọ invite wẹ, u na mu oge, u na mu jọmọ wu. U na ya record. Get to block vbe social media. U worry about gbọn. Odegbe dan. La owo we we hana do guale gire ni a fry vbe ase Nigeria. Don't fail to come and meet me o. Don't fail to come and remove my papa from grave o. If you no do am, iran ghẹ ẹgbọ gbuẹ. Iran ghẹ ẹgbọ gbuẹ. Mama, it is a tifua wọ rre Nigeria. Ọ do a gu mẹ guọ vbe social media. Ma, it is a tifua o. Vbe ẹwu ne ọ rhọ wẹ gbe vbe rre Nigeria. Osọ ọkpa loko. Aloko. Ẹwu ne a viọ kua vbe Germany, u viọ lele egbe ne u ya yọ vbe Nigeria. Ma, it is the maka ye gboru. I be big woman. You want to share with the big guy? You want to share with the big guy? Who want share with you? Ewo, ewe dan. Who want share with you? Normal ne gbe ne wori okpo. She no come let you still cry, come and say she no invite you for marriage, you for go. Ekhuẹ na gue wẹ money you no ta. Eh? Ekhuẹ na gue wẹ money you no ta wẹ. A ma invite wẹ. Una le do a viẹ vbe social media. Na recorder na she be o, recorder. Uwọrriabagbọn. Una bo fiẹ ku lele. Emi da ya nu kia re Nigeria. A we nu wa wi me no, Mister Lawa. E nu we wi me no. Me forgive uwẹ. Azẹ ne uwẹ ọ khian fi ukpẹ ye uwẹ aro, I gha tie ẹdẹrẹdẹ ọrọre rre, e nu wa ru mwẹ vbe social media. Azẹ ne uwa wẹ ọ khian fi ukpẹ ye uwa aro. Ọse ne uwa wẹ ọ khian betray uwẹ. Eke ne ọ kẹkẹ na na invite uwẹ, a gha invite uwẹ, uwa so, uwa dia gie obọ, azukpo khian zẹ uwẹ ye uwẹ, uwẹ bun rre. Wẹ na wear make up, uwa bọlọ make up. Big woman, woman like you, ibekare giẹgiẹ ni da sẹ dee, iran ti vbe rhie lady ghe, de rhie edian. U ma ti be lady. Etifa, u ma ti shave Lawa. Mister, u ma ti shave etifa uwẹ. Eti ẹre ye biọbiọ, ọ ye na ogo ne ukpo. Eti ẹre ye ya so ladian vbe na ghe fit vbe, ọ ghe set mara gọrọ ti. Eh? Na aloko baroko. Make you come see my bag and shoe, aloko baroko bag and shoe wey I get. No be that one wey she dey pronounce o. Aloko baroko wey dey, aloko fairly use, usato. I no know wetin self. Who send am make she go put color for hair? I no know who send am make she go put color for hair. Eh? Una wey put color for hair, because of that one, make una barb una color comot. Ah, eke na wa na mi ko koko na mu Malaysia. Nonsense. Oh my God. For crying out loud. What about that your hair? Remove it, my friend. Lọ, izẹ nian le. Isun na kpolo kua da ya ere va ni, ya rhie evba da. Mister Lawa, ya rhie evba da. Tọ ni wẹ soji. Ma yo ni ya, i ma ni vbe oka, ma yo ni ya wẹ sacrifice nuẹn. Ma viọ ya da nu ya rhọ evba da. Wọ, ọni a zọvbe obọ. Ẹdia mu, ya rhọ ni evba da. Ọni a so why. Those so that they no invite you. Who you? Why they wan invite you? Betrayer da. Ọgọ ne ọ ma rẹn wẹ ghe betrayer kun. Usun wu. Usun wu wa gbọn. Abeg, my people, una know say SIM card no dey this my phone. If I comot for DHL, na their WiFi go comot for my phone. So make I turn my car. Lawa, see am. You see the new car wey I dey use so? You see the car wey I dey use so? Uwọrriabagbọn, ebo abo wa vbe Nigeria. Iwa na agbọn ya. House no dey modern again o. We don build house to way. Eye for eye, house matter. Na now you wan come dey show house? Eh? Eh? Egideki egbe na. You no fit brag for this social media say you get 20 house for Nigeria. Na now you wan do decking? Decking na your mate. That one na decking. Ni akpo ghe ama mejini. That one na decking. Uwọrriabagbọn. You still come out come dey cry for marriage party rice. Ije me. Ekhue ti mọ wẹ ya de gua yeye. Ekhue. Ekhue, shame, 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 shame to you. Ekhue momo gie ẹki. Awa lala wa o, dog lick your eye. E pussy na vbe lick ẹ ba e. E pussy na vbe lick uwẹ ba e. A dog lick ẹ, na so pussy lick ẹ. Ah, uwọrria. I dey come for you. U ma na viẹ grave ra vbe ladian. U ma na viẹ grave vije vbe ladian. Egbe khian ọkhọ wẹ. Conspiracy grave. U ma na viẹ ladian. Egbe khian ọkhọ wẹ Lawa. And they think say na only una sabi do sabi. If you come out for me, when I go come out for you, go hear am hot. Uwọrriabagbọn, no do are Nigeria. Wẹ ma wa yan Nigeria. Wa killer lọ re Nigeria. Go ma settle lao. Wẹ na do a khian, eh. Wẹ ma wa killer lọ re Nigeria. Ghẹ ra nyẹ do. Uwẹ ra nyẹ do, uwẹ ni ghẹ la Nigeria. Uwẹ ra nyẹ do. Uwẹ ni ghẹ la Nigeria ghẹ ra nyẹ do. Wẹ i gha khian na, wẹ na do a khian. U ma i mu ẹguẹ da dẹ ghẹ ra nyẹ do. Uwọrriabagbọn. You hide go Nigeria. Go see your mate dey go Nigeria. Mommy B. You no see Mommy B wey dey flight, wey dey airport. You no see am. Ajara, uwọrriabagbọn. Come for me. Make you come for me. If you come for me two times, I will come for you 20, 21 times. Uwọrria, eh? Ni ba bo fiẹ ku lele. Wa we, wa we. Ooh, e dey cry for party rice. Ma viọ ya da nu ya rhọ evba ni. Uwọrriabagbọn. E betrayer da. I thank God say she no invite you because you go video that they will say na me do am. Uwọrriabagbọn. No ge gbelu wa ya ba gbọn. Gbelu wa ya mọ oge yo ghian mọ wu. Oge gbelu wa. Uwọrriabagbọn. Ọmọ ọja mọ sọnọ. Ekito wa. Abeg make una tell her. Make una tell that Odegbe. Uwọ wu kọ nọ wia wẹ bu. Ne ge a tie like party. Wa ta ma e, wa wẹ no viẹ gave la vẹ la vẹ. Le la vẹ mi je vẹ la jọ ke pa ye Nigeria re. Ọ ma na viẹ la jọ mi mi no gua lọ. You no fit talk for mouth for social media, you go sleep for house. You no fit dey brag for social media, dey make noise for social media, you go dey sleep for house. You no fit do wetin you talk for mouth. E no good na. I gwa woni, iwa we gwa social media, no be akwa. Saga na your mate. Eh, gua gua. Umieke u, iye kakaka vbe na wo kpia. Ọ gha miẹn my husband. Na spirit husband, abi na imagination na him you get. My husband, my husband, my husband. Uwọrriabagbọn. Eh, gua gua. Abeg una bye bye later. Make she come out. Make una inform me say she come out. I don block am now. If she come out, make una inbox me say she come out. Make I come give am to am. I no dey go work today. Make I come give am to am.